Itaropi kathiko bhavati, sāmaṇera sīlācāroti. So sāmaṇero imasmiṃ avasare maramma raṭṭhe vasatīti ñāpito. Tasmā taṃ sāmaṇeraṃ nimantetuṃ āyasmā, sīhabalālaṅkāra. Āyasmā sīhabalālaṅkāra, āyasmato nimantetuṃ icchāmi. Sāmaṇera sīlācāroti. Tassa pariyesanapattikaṃ tipiṭakassa pālibhāsāti dissate. Atthi so sāmaṇero. Sāmaṇero sīlācāra. Āma bhante, āma. Imasmiṃ avasare tava pattikaṃ dassetuṃ nimantayāmi. Apica, 25 muhuttaṃ hoti tava pattikaṃ dassetuṃ. Āma bhante, āma bhante. Ahaṃ paṭhamaṃ ratanattayaṃ sakkaccaṃ vandāmi. Therānutthere sakkaccaṃ vandāmi. Idāni mama vāro āgato. Mama mātikā tipiṭakassa pālibhāsā. Idāni ahaṃ dassemi. Bhagavato desanā kalyāṇā sātthā sabyañjanā kevalaparipuṇṇā sabhāvena gambhīrā duddasā duranubodhā ñātakā attano eva jānitabbā veditabbā. Vuttañca paṭhamabodhiyaṃ bhagavatā. Adhigato kho myāyaṃ dhammo gambhīro duddaso atakkāvacaro nipuṇo paṇḍitavedanīyoti. Taṃ dhammaṃ sabbasattānaṃ desento buddho bhagavā māgadhabhāsāsaṅkhātāya tantibhāsāya pālibhāsāya deseti. Katamā pālibhāsāya tantibhāvatā? Atthassa rakkhituṃ samatthatā sabbakāle aparivattatā. Atthaṃ pāti rakkhatīti pāli tantīti moggallānabyākaraṇe pātoḷīti suttena vuttaṃ. Sabbabuddhānañca pālibhāsā avijahitā. Vuttañhi rūpasiddhiyaṃ nāmakaṇḍe buddhappiyamahātherena. Sā māgadhī mūlabhāsā narā yāyādikappikā brahmāno cassutālāpā sambuddhā cāpi bhāsareti. Tasmā ye keci taṃ dhammaṃ sotuṃ jānituṃ kāmena paṭhamaṃ pālibhāsā uggaṇhitabbā paguṇā kātabbā attano bhāsā viya kātabbā. Sace pālibhāsāya akusalo hoti buddhavacanassa padabyañjanañca dunnayaṃ attho ca dunnayo khippameva saddhammassa sammosāya antaradhānāya saṃvattati. Vuttañca dukanipāte Aṅguttaranikāye dveme bhikkhave dhammā saddhammassa sammosāya antaradhānāya saṃvattanti. Katame dve? Dunnikkhittañca padabyañjanaṃ attho ca dunnīto. Dunnikkhittassa bhikkhave padabyañjanassa atthopi dunnayo hoti. Ime kho bhikkhave dve dhammā saddhammassa sammosāya antaradhānāya saṃvattanti. Buddhena bhagavatā ca dhammo desito nītattho ceva neyyattho ca hoti. Pāḷiyaṃ nānānayesu na kusalo ce hoti. Tadā buddhavacanassa abbhācikkhito. Vuttañca tattha, dveme bhikkhave tathāgataṃ abbhācikkhanti. Katame dve? Yo ca neyyatthaṃ suttantaṃ nītattho suttantoti dīpeti. Yo ca nītatthaṃ suttantaṃ neyyattho suttanto ti dīpeti. Ime kho bhikkhave dve tathāgataṃ abbhācikkhantī ti. Pubbakāle sambahulā mahātherā tipiṭakassa uggaṇhanatthāya vācanatthāya kaccāyana rūpasiddhi saddanīti moggallāno ti ādi nānāganthe racayiṃsu paramparāya yāvajjatanā uggaṇhanavācanehi āvahanti. Tāni uggaṇhanavācanāni vācanāmaggo ti vuccanti. So vācanāmaggo nānāganthesu nānāgati nānānaye nissāya uggaṇhitabbo vācetabbo. Vuttañhi saddanīti suttamālāya aggavaṃsācariyena gati udāhu nayo pāḷigati aṭṭhakathāgati ṭīkāgati byākaraṇagati udāhu ganthantaragatī ti catubbidhā hotī ti. Catūsu gatīsu pariyāpanno vācanāmaggo sadda attha vācaganthe nissāya vācetabbo. Tesu paṭhamaṃ saddaganthavasena kaccāyano rūpasiddhi saddanīti moggallāno ti ādi byākaraṇagantho saddalakkhaṇo pi vuccati. Dutiyaṃ atthaganthavasena saddatthabhedacintā sambandhacintā saddasāratthajālinī saddavutti vaccavācakan ti ādi cūḷasaddo pi vuccati. Tatiyaṃ vācaganthavasena vācavisodhanī vācatthadīpako mahāgaṇṭhi cūḷagaṇṭhī ti ādi. Sabbe ganthā tipiṭakassa buddhavacanassa uggaṇhanatthāya mūlā honti. Subodhālaṅkāraganthe saṅgharakkhitamahāsāmittherena tipiṭakamūlaganthā vuttā pi saddagantho nighaṇḍugantho chandagantho alaṅkāragantho. Yo saddasatthakusalo kusalo nighaṇḍu chando alaṅkatisu niccakatābhiyogo. So yaṃ kavittavikalo pi kavīsu saṅkhyamoggayha vindati hi kittimamandarūpan ti. Syāmaraṭṭhe devanagare subhojanārāme rūpasiddhigantho vuttodayachandagantho subodhālaṅkārakabbagantho abhidhānappadīpikā nighaṇḍugantho ti. Ime cattāro ganthe nissāya vācanāmaggo hoti. Itivaṃso uttamapañño nāma mahāthero ganthavācakācariyo hoti. Ayaṃ subhojanārāme pamāṇato vācanāmaggo hoti bhante. Paṭhamaṃ saddaganthe rūpasiddhiganthaṃ nissāya vācanāmaggo hoti. Saddesu rūpasiddhiṃ padhānaṃ katvā ceva pakatipaccayādi vikappanaṃ katvā ca nāmākhyātapadamālaṃ paguṇaṃ katvā ca tato paraṃ pāḷi aṭṭhakathā ṭīkā ganthantaresu nidassanaṃ āharitvā sotujanānaṃ vāceti. Tāyaṃ rūpasiddhiyaṃ suttañca āgamma sambandhapadapadatthapadaviggahacodanāparihāravasena chabbidhāya saṃvaṇṇanāya vācanāmaggo hoti. Tattha paṭhamaṃ sambandhasaṃvaṇṇanāya tāva suttesu pubbāparapadānaṃ ekavākyatāya yojanaṃ saddalakkhaṇe vā suttassa tathattadassanena sambandhaṃ hoti. Dutiyaṃ padasaṃvaṇṇanāyaṃ sutte padacchedavasena padaṃ veditabbaṃ. Tatiyaṃ padatthasaṃvaṇṇanāya suttatthavasena padattho veditabbo. Catutthaṃ padaviggahasaṃvaṇṇanāya sutte vijjamānā samāsa taddhita kitapadānaṃ viggaho veditabbo. Pañcamaṃ codanāsaṃvaṇṇanāya sutte padānaṃ payojanādi pucchanaṃ veditabbaṃ. Chaṭṭhaṃ parihārasaṃvaṇṇanāya sutte padānaṃ tathāgatādi dassanaṃ veditabbaṃ. Sotujanesu rūpasiddhiyaṃ sutte ceva nāmākhyātapadamālāyaṃ ca paguṇaṃ katesu kaccāyana saddanīti moggallānādinā nānāganthena aññamaññaṃ suttena suttaṃ punappunaṃ opamātabbaṃ. Tena saddaganthassa suttaṃ āgamma vācanāmaggo buddhavacanesu bahūpakāro hoti. Sutto atthassa tāyanattā dhenuto ca khīraṃ viya atthassa abhisavanattā paggharāpanattā. Vuttañhi moggallāne bhadanta sirimoggallānatherapādena suttaṃ dhātu gaṇo ṇvādi nāmaliṅgānusāsanaṃ. Yassa tiṭṭhati jivhagge sa byākaraṇakesarī ti. Dutiyaṃ chandagantho vuttodayaganthaṃ nissāya vācanāmaggo hoti bhante. Mattāvaṇṇagāthāvasena chandalakkhaṇaññeva gāthāsu patthāra naṭṭha uddiṭṭha sabbagalakriyā vuttasaṅkhyā vuttaaddhā naye āgamma vācanāmaggo hoti bhante. Sotujanesu paguṇaṃ katesu pāḷi aṭṭhakathādīsu nidassanaṃ nīharitvā ayaṃ gāthā kiṃ gāthā kathaṃ lakkhaṇā kiṃ pabhedā Kiṃ pabhedāti ādi gāthāvibhāgo punappunaṃ kātabbo. Gāthābandhanā punappunaṃ paricayitabbā. Buddhavacanesu nānāṭhānesu vuttā saddaganthesupi tadākārena nānālakkhaṇena vutto. Seyyathāpi rūpasiddhiyaṃ madhuvā maññati bālo evaṃ gāme munī careti. Chandānurakkhaṇaṭṭhāne dīgho ca yiṭṭhaṃ va hutaṃ va loke yadi va sāvaketi chandānurakkhaṇe rassattaṃ vuttaṃ eteva aññattha ganthesu. Tatiyaṃ subodhālaṅkārābhiññātaṃ keṭubhaganthaṃ nissāya vācanāmaggo hoti bhante. Padadosa vākyadosa vākyatthadosavasena saddaracanā veditabbā. Saddālaṅkāra atthālaṅkāravasena saddaracanā veditabbā bhante. Tattha saddālaṅkāre tāva pasāda oja samatā sukhumālatādiguṇūpetā saddaracanā veditabbā. Atthālaṅkāre sabhāvavutti vaṅkavutti vasena duvidhā saddaracanā veditabbā. Tesupi atisaya upamā rūpakāvutti dīpakāti nānālaṅkāre āgamma vācanāmaggo hoti bhante. Sotujanesu paguṇaṃ katesu pāḷi aṭṭhakathādīsu nidassanaṃ āharitvā ayaṃ cuṇṇiyo ayaṃ gāthā kiṃ alaṅkārena samannāgatā kati alaṅkārā hontīti ādi paricayo punappunaṃ kātabbo. Tipiṭake buddhavacane sukhumā vācā siliṭṭhā sobhanatā alaṅkārasajjanārahitā na sandhitabbā bhante. Tesampi saddaracanā na savanīyā viññūhi na abhirucitabbā. Na evaṃ alaṅkārasajjanapuggalo sabbena sabbaṃ guṇūpetā saddaracanā hoti. Vuttañhi tattha saṅgharakkhita mahāsāmi therena sālaṅkāraviyuttāpi guṇayuttā manoharā niddosā dosarahitā guṇayuttā vadhū viyāti. Catutthaṃ abhidhānappadīpikābhiññātaṃ nighaṇḍuganthaṃ nissāya vācanāmaggo hoti. Nānānayena nānāliṅgesu saddaracanā veditabbā. Pariyāyakathāya saddaracanā veditabbā. Buddhavacanesu nānāsaddā ekatthā ceva, ekasaddā nānāatthā ca veditabbā bhante. Upasagganipātesu nānatthā veditabbā vuttañhi tattha moggallāna mahātherena dhārento santu sādhaneyya abhidhānappadīpikaṃ. Sotānusotakā yattha satthāni sampassati yathārahanti. Ayaṃ amhākaṃ Subhojanārāme porāṇācariyena ṭhapitā, cattāro mūlaganthe vācanāmaggo hoti. Sotujanānaṃ sippuggahaṇaṃ niṭṭhitaṃ, ekaccehi sakkā pāḷi aṭṭhakathā ṭīkā ganthantaresu sayaṃ sodhanaṃ kātuṃ, ekaccehi sakkā alaṅkārasahitaṃ gāthaṃ bandhituṃ, ekaccehi sakkā ganthavācakācariyehi bhavituṃ yāva paramparāya. Tasmā yo koci saddagantha byākaraṇavisaye pakatipaccayādi vibhāgakappanāya kusalo abhidhāna chando alaṅkārasatthesupi kusalo dhāraṇamanasikāravācanavasena niccaṃ punappunaṃ devasikaṃ katussāho āraddhavīriyo hoti. So pakatisiddha kabbaracanaguṇarahitopi kabbakaraṇa ṭīkā ṭīkākaraṇādipakārena gaṇanaṃ pāpuṇitvā anappakasabhāvaṃ atibahuṃ saddaracanālakkhaṇaṃ puññaṃ labhati. Sāsanaṃ dhāretuṃ sakkoti dukkhassantaṃ karissati. Sabbe sattā dukkhā muccantu sukhitā hontu. Mama pāḷikathā niṭṭhitā bhante. Sace kassaci pucchā atthi, mayhaṃ kathetha bhante. Āyasmato sīlācāra sāmaṇerassa mama thutiṃ tava pattikaṃ paccuppannajanānaṃ atyupakārīti ahaṃ maññe. Pāḷi bhāsā nissāya atyupakārāni kāraṇāni tvayā dassitāni honti. Tasmā yadi pañhaṃ atthi imasmiṃ avasare pucchituṃ vāraṃ. Pañhā vissajjana vāraṃ. Yadi tvaṃ atthi pañhaṃ imasmiṃ avasare pucchituṃ nimantayāmi. Yadi pañhaṃ natthi imasmiṃ avasare tava pattikaṃ atyupakārīti ahaṃ pubbeva vaditosmi. Porāṇakehi evaṃ vadito hoti, yo niruttiṃ na jānāti, jānāti piṭakattayaṃ. Pade pade visaṅkeyya vane andhagajo yathā. Niruttiṃ, yo piṭakattayaṃ jānāti, api ca niruttiṃ na jānāti. Idaṃ pana nippayojanaṃ. Niruttiṃ vijānitvā piṭakaṃ jānetuṃ na sakkoti. Tava pattikaṃ niruttiṃ jānetabbanti, imaṃ kāraṇaṃ ārabbhāya racitanti ahaṃ maññe. Tasmā imaṃ pattikaṃ atīva payojanaṃ. Imasmiṃ avasare dvādasa SSBU jaccantara pāvacanajjhāsaya sammantanāya paṭhamaṃ vāraṃ niṭṭhituṃ kālaṃ pattoti ahaṃ maññe. Aparasamaye ca nānāvidha pariyesana pattikāni dassetuṃ chekakā icchanti. Tasmā pubbaṇha samayaṃ imaṃ pariyesanaṃ niṭṭhituṃ kālanti ahaṃ maññe. Maramma raṭṭhepi āyasmā sīha balālaṅkāra, sīha balālaṅkāra theroti ahaṃ maññe. Atthi so thero yadi tvaṃ icchasi kiñcipi vattuṃ imaṃ sammantanaṃ atīva payojananti ahaṃ maññe. Pāli bhāsā ca sakkata bhāsā ca mala bhāsā iti janā vadanti. Imaṃ sammantanaṃ pana pāli bhāsā jīvī bhāsā karaṇatthāya saṃviditanti ahaṃ maññe. Tasmā imaṃ atīva payojanaṃ atyupakārī. Buddhavacanaṃ pana na sakkotabbanti vattuṃ matanti. Api ca bhāsā malabhāsāti matabhāsāti ekaccā vadanti. Buddhavacana antaṃ gataṃ na mataṃ. Ajjepi buddhavacanassa upayogibhāvaṃ paccuppanna ghaṭṭanādi vissajjana vasena atyupakārī hotīti ahaṃ maññe. So I just mentioned that this 12th SSBU International Buddhist Studies Conference is very significant. It is bringing Pali language to make as a live language. In fact, it is said that Pali and Sanskrit, those languages are called, so-called as the dead language. But we cannot easily ignore with saying that, because the factors or the teachings within the Tripitaka are very useful, very significant to resolve or to apply to resolve the various conflict what we are facing today. So therefore, this international conference, this afternoon session also, we have international speeches, the papers, those who are going to discuss about the importance of the Buddha's teaching. And one most important thing is that those venerable who have presented their articles, the papers in Pali language, I hope that this will be very useful for those who are willing to learn or those who are interested to know the Pali language. So I would like to convey my appreciation to the organizers for this international conference and their encouragement of those who are speaking Pali. So thank you very much for all the audiences and the venerables and the devotees. So we will meet again in this afternoon session.